Ël nùmer 28 e la serie dj'Amis a continua. Sta sman-a ij monsù Gianni Croce, Remo Bellussi, Mario Burdese, Giovanni Sciacchitano, Piera Zaglio, Renzo Vigliani, Elda e Marco Modugno Mantilaro, Graziella Cabiale, Emilio Barcucci, Enrico Ugioli, Giuliano Ferrero, Carlo Zambon, Mauro Sibona, Angelo Lancia, Albina Pavia, Clodia Lucentina, Carla Bacenetti, Maria Borla, Maria Porro, Davide Allena, Luciana Marchiani, Margherita Fusero, Giovanni Vergnano, Roberto Cipolla, Franco Maronetto, Nora Chiavarino e Giovanni Furno. A quaidun i ciamoma ancora scusa se l'oma nen mandaje ël biet për lë spetàcol Ritorna Mario Ferrero, ma ël tagliando purtròp a l'é rivà an ritard. E adess Mario Castagneri e ij nòstri crussi. Stavòlta i veuj nen deje da ment a Luisella, i veuj nen parleve dij nòstri crussi, i veuj fé na considerassion tuta mia, na specie ëd riflession filosòfica ch'a sa d'esame ëd cossiensa. Già na vòlta i l'hai tratà l'argoment, ma për condané un sistema, na certa emarginassion da part dla società e dla categorìa ch'a më sta pì a cheur, ij vej. Parlo adess përchè vej i lo son pròpe ancora nen. Lassand passé j'ani, fòrse tuti a penserìo che le mie paròle a sio detà da l'interesse. Adess i peuss parlé liberament, sensa paura che gnun a peussa troveme da dì o condaneme. A l'é fàcil vorèje bin ai cit. Ij cit a diventeran grand, a peulo diventé dotor, ingegné, opura operaj o artigian bravìssim, ch'a guadagneran un carton ëd sòld. E peui ij cit a l'han la pel seulia, mòrbida, ij cit a podran serve a quaicòsa, e anvece ij vej a còsa a peulo ancora serve? E peui ij cit a l'han ël vantagi ch'an devo tut a nojàutri, da la vita a la sistemassion, anvece ai vej i dovoma tut, a l'é për lòn ch'is vërgognoma. Is vërgognoma dij nòstri débit, e tentoma d'ignoreje, dë scarteje, spetand la soa fin come la liberassion da un creditor angombrant. Mi parlo a vojàutri, giovo presuntuos, ch'i chërde d'esse ij soj a capì ij problema dël mond, vojàutri ch'i pense che ij vòstri pare a sio na massa dë stùpid bon a pì gnente. Mach ier, penseje, lor a j'ero come vojàutri, con ij vòstri stessi mùscoj, se nen pì fòrt, con le vòstre speranse, con ij vòstri amor. A l'avìo anche lor ij rissolin biond o nèir ch'a-j cascavo an sla front. Adess ij rissolin a-j han pì nen, le schin-e a son ancurvasse, a son diventà malavi, fràgij, ma la diferensa a l'é bin pòca, doman a tocherà a vojàutri. Ricordeve che 30 o 40 ani a passo ant un gnente. Come volté la pàgina d'un lìber, come respiré na vòlta, come vëdde casché na feuja. Ricordeve che doman vojàutri i sareve come ij vòstri pare e ij vòstri cit a v'ignoreran, a v'eviteran, pròpe come l'eve fàit vojàutri con ij vòstri pare e ij vòstri nòno. Onoré e giuté ij vej, giovo dël dì d'ancheuj. Felo, prima ch'a sia tròp tardi. Na vita regolà da 'n biet ëd surtìa e n'ora për l'intrada, na stansia longa për fesse quàich sospir o quàich piorada. Ricordé na speransa setà ans un let ansema a d'àutri vej, pensé a na morfela, a doi euj bej. Quanti bej seugn pendù a na litera, quanti regret për lòn che un a l'era. Guardo mie man, rusià dal temp, storzùe dal travaj, andoa che 'd viv a l'é mach pì staje ij quaj. Penso al doman, ma a-i é un doman? S'a-i é, a l'é tut ëd pì. Devo ringrassié ël cel për ògni dì che stago an tera? Devo ringrassié ël cel o maledime përchè Nosgnor a veul ancor nen pieme? Còsa a peul eufre ancora st'esistensa, s'a l'é mach pì tristëssa e soferensa? Tanti a son mòrt, tanti ch'a l'han sugnà, sperà con ti. Lor son content, ël disgrassià son mi, ch'i l'hai ël let con tuti ij seugn pendù a la litera, ij seugn ch'i son portame ant sta galera. Tant soma pòvra gent, i soma 'd vej, e se muirèisso a sarìa tant mej. Roberto Balocco con n'àutra canson importanta për la soa cariera, Mi e mè amis Luis. Soma ancontrasse e soma guardasse, soma piasusse e soma basasse, soma spusasse e peui soma scambiasse, doe sberlasse e soma lassasse, mi e mè amis Luis, col ch'al a la barba e doi bej barbis, chiel fidansà, schinà, mi, ex marià. Giravo për tuta la sità cercand fumele ëd bon-a volontà, giravo për tuta la sità cercand fumele ëd bon-a volontà. E giravo come doi mat për tuta la sità, ogni tant an cobia e criavo: Uèi, fumele! Niente. Gnanca l'ombra. Soma guardasse e soma disse: Chissà ste fiasse andoa son ficasse. Soma stufiasse e soma trovasse, doe quaiasse e soma pasiasse, mi e mè amis Luis, col ch'al a la barba e doi bej barbis, chiel fidansà, schinà, mi, ex marià. Giravo për tuta la sità cercand fumele ëd bon-a volontà, giravo për tuta la sità, la mia ex fomna e l'oma trovà. A era lì an sël marciapé, an sël canton ëd na stra, a spassigiava, a fumava, a fumava lonch, king size, a spetava e i bado tacà. Soma guardasse e për disviesse, soma scambiasse e doe o tre sberlasse, soma ambrassasse e peui soma basasse, soma intendusse e organisasse, mi sensa mè amis Luis, col ch'al a la barba e doi bej barbis, chiel a deza fa soa stra, mi son piassà. Corriamo, più presto non c'è tempo da aspettare, ma quanta gente deve ancora salire. Prima d'andé an ferie, ancora na pontà dij simpàtich Monsù Pautass, Beppe ëd Moncalé, e Madama Bonin, cioè mi, Luisella Guidetti. Madama Bonin! Madama Bonin, cerea! Meno male che stavòlta soma nen stàit tant un pess sensa vëdse. Oh, cerea, Monsù Pautass, i lo vëddo pròpe arbiciolù! Benìssim, ch'a guarda, i son pròpe contenta! E alora, còsa ch'am dis? Anche chiel a l'é preocupà për ij risultati dle elession aministrative, anche chiel? Preocupà mi? Ma ch'as figura, përchè i dovrìa esse preocupà? E peui pròpi mi? Ma, i disìa parèj, përchè i pensava che anche chiel as preocupèissa dla svòlta a sinistra. Ma còsa veul mai ch'i pensa mi a la svòlta? Tant për noi pensionà a l'é sempe la stessa minestra, fam a j'era e fam a resterà. E peui ël cosiddetto centro-sinistra, s'a vorìa nen perde 'd pont, a l'avìa mach da buté prima ël cartel. Ël cartel? Ma che 'd cartel a parla, Monsù Pautass? Ma dij cartej indicanti il divieto di svolta a sinistra, chissà, magari parèj, për paura dla multa. Chiel, Monsù Pautàs, a l'ha sempe veuja 'd rije, antant jë scàndaj a dilago, anche ant lë spòrt. Ma a l'ha vist che ij carabinié a l'han ciapà a Vineuv ij cavaj ch'a j'ero drogà? Oh, ben, për lolì a-i é pòca diferensa da Turin: a Vineuv a droghesse a son ij cavaj, anvece a Turin as drògo j'aso. Ma còsa ch'am dis, Monsù Pautàs, andoma, là, as drògo j'aso? Ma mi costa l'avìa pròpi mai sentula dì. Ma chi ch'a sarìo j'aso? Ma madama Bonin, i parlava ëd cola certa part dij nòstri giovo. A vorrà pa dime che lor lì a son nen d'aso, nò? Ah, a l'ha àutr che rason, cavaj e giovo ëd la nòstra época, coj ch'as drògo pì che 'd bestie a son nen. E peui mi i capisso nen na còsa, neh? I la capisso pròpi nen. Come mai la television as preòcupa nen dël problema dij drogà, dij giovo, capìo, dë ste ròbe brute, ansoma, là? Madama Bonin, mi i më stupisso ëd chila. A veul pa confronté l'importansa d'un problema come la dròga con le trasmission dij caroselli? Ma andoma, là! Antant ël mòto dij giovo dël dì d'ancheuj a l'é: oggi drogati e domani droganti. Ah, sì, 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 a l'ha pròpi rason, Monsù Pautàs. E come s'a bastèisso nen ij nòstri, da sì un pòch, con le scuse dle ferie, a-i rivrà anche coj drogant dj'àutri pais d'Euròpa. A sa, coj dij cavèj longh e dle idèje curte? Àutr che ch'i lo sai, ij nemis dij pruché. Oh, ma për lòn anche j'àutri turista a stan nen mal, neh? A basta ch'a-i fussa nen sol un dì che nojàutri italian i soma sùbit considerà ëd bidonista. Ch'a prega ch'a fasa sempre sol, madama Bonin, ch'a prega për la nòstra economìa nassional. Mai come adess a l'é ora ëd consideré 'O sole mio come 'o sole nòstro. Ma chiel a l'é pròpi, pròpi sicur che noi a Turin i l'abio dabzògn ëd turisti esteri? Ch'am përmëtta, neh, madama Bonin, i-j fas rispetosament noté che noi piemontèis i l'oma mai avù da manca 'd gnun e 'd niente. Se i soma ant le gran-e, a l'é përchè i soma andass-je a cerché, con tut ël rispet dovù a Garibaldi e Cavour, eh? Ma su, su, là, adess butomse nen a fé ij campanilista e ij rassista. An fond, an fond, i soma tuti italian, përciò a l'é nen ël caso dë sté lì a formalisesse, pitòst a bzognerìa cerché tuti ansema ëd tiresse su le braje. Ma ch'a guarda, për mi, madama Bonin, con tut ël rispet dovù a la soa përson-a, i sarìa dispòst a tireme su anche le mudande. Përciò ch'am përmëtta ëd ricordeje che l'esempio viene dall'alto, e invece ch'a guarda, ij nòstri partì polìtich a son dla fòrsa dij film ch'a dan ant ël perìodo estiv. Ma còsa ch'a-i intro ij film adess? Ch'am lo spiega, là. Ma certo ch'i lo spiego. Ij film ch'a dan d'istà, a-j cambio mach ël tìtol, ma la trama e j'ator a son sempre coj vej, përciò la gent intrand ant ël cine a resta fregà. E ant le nòstre elession a l'é l'istessa ròba: le trame a son sempre cole, j'ator peui, parlomne nen, ògni vòlta pì vej, ma sempre ij medésim. Përciò anche j'eletor, intrand an cabin-a, a resto sempre fregà. A l'ha capime, madama Bonin? Eh, l'hai capilo sì, mè car Pautàs. E a l'é pròpi un pecà che l'abia pì nen tant temp, se nò i vorerìa ancora feme spieghé quaicòsa da chiel, ma ch'a staga tranquil che lo ten-o bon për n'àutra vòlta. Cerea, neh, Monsù Pautàs, e tanti auguri! Oh, a bin arvëdla, madama Bonin. E adess na bela canson ëd Gipo Farassino, Gioanass. Gioanàs, Gioanàs, ses andatne vestì ëd bleu, saran quat ras. Gioanàs, Gioanàs, ses andatne con le bòce sot al bras. Vìjtla nen, car Gioanàs, se it l'has tiraje, l'era mach question ëd temp e ti it lo sas. Tròpe vòlte it l'has giugà con doe saraje, tròpe vòlte it l'has vorsù fé àut e bas. A mangé ti it j'ere pes che ël bon galvan, ti da sol it veive la farta ëd sinch alpin. A l'era mej fete na muda col gilet che invitete për na vòlta a Marandé. Tuti noi it vorìo bin come un fradel, përchè it j'ere un galantòm e un fieuj ëd valor. Grand e gròs, un pò cutì e nen tant bel, ma se 'n saut e tiere 'rè dij bociadur. Joanas, Joanas, sesant'anne, vestì bleu, sarà 'n quatras. Joanas, Joanas, sesant'anne, con le bòce sot al bras. Col matin che l'oma 'mnate al cimiteri, tuti ij fieuj seguìo ël forcon col cheur sarà. Se quaidun a parlava fòrt, quaidun rìa. L'era mach për nen pioré, come 'd matinà. Da quand ti, car Joanas, l'has anciodà, për nojàutri nient en fond al é cambià. Soma sempre tuti iscrit al vej partit. Ogni saba al é na cioca garantì. A le bòce i doma mai un pò 'd ripòs. Ogni sèira i doma 'ndrinta con ardor. Insoma, car Joanas, l'han al cheur gròs. Ogni vòlta che parloma 'd bociadur. Joanas, Joanas, sesant'anne, vestì bleu, sarà 'n quatras. Joanas, Joanas, sesant'anne, con le bòce sot al bras. Coma l'é, car Joanas, da l'àutra part? Al é bon ël vin, le vigne dal Signor, e chissà che bej disné da cole part. Guarda bin, mè car amis, a 't fete onor. Sensa dubi anche lassù i sarà quai cita che ogni tant al à na brisa da smangior. Penso pròpe che 't ringrete nen la vita che 't fasìe quand ti ere un murador. E se peui, come mi penso, ël Padre Eterno, tant si pòch a toca ël bòcc l'as trova 'nterno. Chiel, apont, e ti che 't bòce, al é scontà. Joanas, an paradis e ses piassà. Joanas, Joanas, sesant'anne, vestì bleu, sarà 'n quatras. Joanas, Joanas, sesant'anne, con le bòce sot al bras. Joanas, Joanas, sesant'anne, vestì bleu, sarà 'n quatras. Joanas, Joanas, sesant'anne, A richiesta general e sempre për concession ëd la Fonit Cetra, na bela poesìa ëd Nino Costa, Ël galucio, an la recita Angelo Alessio. An sla ponta dël cioché a-i é un galucio caparucio fàit ëd tòla piturà. Tuta quanta la giornà chiel a gira, chiel a svira da la part che ël vent a tira. Ël paisan, da 'n mes la piassa, quand ch'a passa, minca tant a guarda an su e as n'antaja, su për giù, come ël temp a varierà da la mira che ël galucio a l'é voltà. Col galucio fàit ëd tòla l'é pa tant na bestia fòla. Chiel a sa ch'a l'é sempre bin piassà col ch'a svira da la part che ël vent a tira. E guardand da sò cioché, chiel a vëd sël marciapé tanta gent pien-a ëd babìa ch'a-j smija, ch'a veul nen ch'a sia dla dita, ma ant la vita, gira 'd sà, gira 'd là, l'ha l'istessa teorìa dël galucio piturà. E anche prima dle ferie, Gipo Farassino e Wilma D'Eusebio a continuo torna a rusé. It veule vnì fòra da lì drinta? Dësbreujte, dësbreujte, tiratardi d'un tiratardi! Ma còs it fas, ij cit lì drinta? Fa an pressa, là, andoma, che devo ancora pronteme. Ma Dio bon, ma possìbil che tute le vòlte che son al cess a sia la stessa landa? I peuss pròpe mai avèj na minuta ëd pas ant sa ca da rat. Ah, l'é surtì 's macaco. Ël macaco l'é surtì. Ah, am smijava. A l'ha col giornal an man, a va a lese ant ël bagn, 's dësgrassià. Ma it i ses pa mach ti, it sas, ant la ca. Eh sì, purtròp it i ses ëdcò ti. E costa, dita tra 'd noi, a l'é un-a dle mie disgrassie pì gròsse, guarda. Sent, ancamin-a mach nen con j'insult, përchè it sas che mi i sopòrto nen che it am parle mal ansema. Va, për piasì, gavte da 'n mes, che devo pentneme e trucheme. S'a t'é possìbil, cerca ëd truchete an manera ch'at pijo për na fomna anvece che për un dirigìbil. Se mi dovèissa dete rispòsta come che it mèrite, i savrìa mi còsa dite, mè car malnutrì d'un malnutrì. Ah, ant lolì it dago rason. Meno male che it lo riconòsse, përchè da come che it fase da mangé ti, a-i é pòch da esse bin nutrì. As mangiava mej da soldà, it lo garantisso mi, guarda, da soldà as mangiava mej. Ma as capiss, ël granduca bela testa a l'é nen sodisfàit dla cusin-a. Eh, për chiel ch'a l'é abituà a mangé caviale e aragosta, le pitanse ëd soa fomna a-j van nen, neh? Ah, përchè cole che it pronte ti a son pitanse? It l'avrìe ël coragi ëd ciameje pitanse, lòn che it am daghe? Ah, përchè ël fricandò che l'hai prontate ier sèira a l'era nen bon, eh? E la minestra ëd verdura a l'é nen bon-a, eh? Eccoti, donna, qui ti volevo. La toa minestrassa. Nen mach a fa scheur, e s'it daghe da ment a mi it la dòvre da buteje ij pé a meuj a la sèira. Ma a l'é anche na vita che it am la fase sgové. E mi son stofi ëd troveme tuti ij di ant ël barachin coj fasolin, coj pòis ch'a meuiro ëd solitùdine an mes a tuta cola sbrodaja. It l'has capime? It l'has capì? Ah, ma Nosgnor, Nosgnor, tenme na man an sla testa. Lassa sté ël Signor. Cerca ëd preserveme da le stupidàgine, përchè se nò mi chiel-sì i lo masso. La fija che i j'era mi, con tuti ij partì che l'hai avù, andeme carié un babacio parèj. Oh, sent, sent, bela giòia, sent. I son stofiame ëd ripet-tlo. Ti it ses mach fissà e basta. Ti e ij tò partì, a son àutr che partì, a son partì, son partì tuti a temp. L'ùnich ch'a l'é restà a l'é pròpe mach ës babacio, come it l'has ciamame. Ma lolì a veul nen dì che mi i debia s-ciopé a fòrsa ëd traonde toa sbrodaja. E peui a parlo dij réduci, dle guère, a parlo. Ma còs it farfoje adess? Còsa ch'a intro ij réduci e le guère? S'a intro, intro, cara mia, ah, s'a intro, guarda, qualsìasi guèra, për longa ch'a sia stàita, a l'é durà quatr, sinch ani, ma la mia, la mia guèra con ti a l'é la blëssa ëd 20 ani ch'a va avanti. Eh, già. Ti dë s-ciopé it l'has gnanca l'idèja, quindi mi réduce i lo diventerai mai. A-j pijo ij ripensament dòpo 20 ani, neh? It l'has capì. E adess a l'é còmod ciaciaré, ciaciaré, ma quandi che it l'has cujume come na fior, it parlave nen parèj, schifos ëd në schifos. Mia mamina a disìa sempre che mi a l'avìa portame la cicògna e a l'avìa depositame ansima a na reusa. Sì, ansima a na reusa! Ma date na rinfrescà a l'ùltim pian, fame ël piasì, brava, brava, dai, doma, ti a l'ha portate, it sas chi a l'ha portate ti? Un jumbo jet, e a l'ha dëscariate ai dòch, àutr che bale. Guarda, piantomla mach lì, neh. Piantomla, ecco, eh. Son pronta. Ti, ma còs it ses butate? La camisa neuva. Eh, la camisa. Ma gavëtla sùbit, neh? Come gavëtla? Gavëtla sùbit, i l'hai dite! Doma, ah, bogia, neh? Che se nò perdoma ël treno, doma, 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 doma. Ma ciamo mi la cognission, na camisa da 3.500 lire për andé a fé merenda a Brandis. Eh, va bin, va bin, im la cambio, fa mach pipa. Ma con Padre Eterno mi ël di che i s-ciòpo i l'hai peui doe parolin-e da dije. Ecco, son butame la maja bleu. A va bin costa? Oh, ma certo! Ël Granduca a dà man a le maje polide adess. Ah, përchè devo gnanca co le... Gàute sùbit sta maja. Anche costa. Finiss dë sporché cola maròn. Ma chiel a podèissa, a tira fòra tut. Tant a-i é la serva ch'a-i pensa. Ah nò, eh. Ah nò, eh. La camisa neuva it ëm la lasse nen an sël let. It l'has trovala dobià e adess it la dobie e peui it la ritire. Son spiegame, sudor? Eh? Sent, sent. Scotme bin, mi i dobio pròpe gnente. Ansi, se it ëm dise ancora na paròla, mi it dobio ti an doi tòch. E peui n'àutra còsa, mi a Brandis con ti i ven-o pròpe nen. Ti sàuta, bala, cor, fa lòn che it veule, mi t'aschin-o, ten-o la maja bleu e vado an piòla a gieughe ij tarò con ij somà. Ciao, piccolo fiore. Ti a Brandis it ven-e, ti a Brandis it ven-e, e come! Sì, ciao. Torna andarera, torna andarera, vigliach! Ma che? A l'é torna partì për l'operazione Piòla. Ah, mi lo speto, neh. A dovèissa bin torné a 4 ore doman matin, delinquent d'un delinquent.